Ngo singam. Potola hola awe. Ha ha ha. Aya. Abar kam kihipong. Aya. Amo ko maun pakka na mai de. Kum kum light kum kamang. Amia gai gai light bom ham dung mira ma. Pan tula light kum kamang. Kum ko kaba kum talang em kapat payam la dode pura padong em ko matu dung de. Tak ko kum abar ko kulo abar ko hajira ya tapo pelagi abar kum. Ke karu em talang em kapat payam duda. Opan nam sekom ai ma do de. Ati ikipe muyam kom inana kala kamang, upai kamado, opan nam se, opan are nam se, upai kamado. Tom la mengke mengke la. Mena mang ta ati dung ila mang. Bede, ana kumya lu na, ana bede. Hajira ya peko kayane kamane ya. Belum tat ke popo lagi ya de. Belo hajira ya peko kaya mula hajira ya. Ane kom dudu ne duma ne ya. Ane. Oi, hekoi. Ane ana adun. Kape. Ane na kum hajira epe ko kaman. Hajira iye ngo. Jaru pe kenam kadung ai de ito ko bagira bu dienam kamang. Oke to dienam isi am do kum he. Ito ko mayange no ipenam kamaru mulo. Be bale be kom tayum ai dung. Delok ke aku marah kom tayum dungo, koko kom ibi na kamang. Jaru pagbi na kamang, dek lega no jaru pagbi la do ku hum. Ruam rokom pa ala. Dek ke longam duli mula da ke hina arit bagan kadung. Oke kom tagbi da anyong dem arit dem obun bila imilo. Hajira de anyong ko biya hol ayala. A few moments later. Tungguan jaru pagbina kampo kenyu la do kampo ina pela de. La papa menongo ako nyampo kumpeng mo kumaye. Aha, ayo. Kampo kampo petola. Kampo rupo tantia. Ane. Oi. Jaru pagi to. Ha, ai do. Kampo pet aje. Dedan do pe. De de miro mai nyampo kom ala. Ai. De de tin sapa bila. Kampo pe, gida mem kom pakur kom tag bila. Tola he de. Ai, ai, ro, ro, de. Mo, mibon po ye, kabom bila kom takam ya. Ha, nyampo kom ai kuro kom pe. Ha, ro kom pe alang ku. The next day. Are, long pen he kom de. Long pen kom re na kai mang de. Ane abu kom kabu manam se kom upai kamado. Ami ka ane abu gai gai ka, kabola, gari bombola. Muluk kem long pen arang am tebe pamang. Bekke bekke la long pen ekom. Lemenge kom bekku, esara bubung ama ayam duda. Are, ane abu opan, opan ause. Ati dolu tulu em kom, lena na kom kamang de. Dolu tulu da kom, mengke betom la kasi ko aso perum lo. The next day. Mira mak mak mai kampo kampa, una kone. Kampo lo de. Wah. Mira mak mak. Dudu. Lokke hajira epo kamane ya? Jirang kadung ai. Tak lain no. Sirem ko takpenam kai mutagi hol. Aring mo penam am karung ai. Hei takpenam dia karung. Takduk ye di. Sirem takki hol, tangok takla mang hol. Abar ko barter kom kamang. Ai aku namun. Idokom nam ngo lengkong long mai bien. Aiya de pido kom. No rit pere lain marui so pe ya. Aiya nong namba bito ko abaram pamilo aiya. Takduk ye mula ko je pe biye taktar ma mula da pati ngo ai. Nam no marma peka karung. Aiya. A few moments later. Apeng asiko tingke popo lagi ya de. Aya. Opane upai kamaro de. Eki pado ko yang ulum aiya aru da kella dayam na. Upai kamaro ngolu opan ko. Takuan na. Woi. Tagin tongo singam. Tangnam kalen di kamang urung hito ko jako iturung kalen ke yopak. Potola hola awe. Ha ha ha. Aiya. Abar kam kihipong ai. Lengkan nyiko. Ai, ai do de. Ko biem kom hena, ayala nomo puri bitung ai. Ayala nomo bilang ko. Ai do apa aja di penam kaim lekonam tom na hajira ya. Tomie ho lengkopir ngo kom karung ai deno. Hebe heme. Engko parib gam mapa itung. Tagdi balo mapa itung inam idom. Tomie ko ho lekona. Aiya lekonam gai pe tagbi ko no. Lekona me tomie kom kararu pe ilanai. Aiya. Upang no kerengam pelokom takpe tagla ido. Tiraru lok toke keam toka. Ha ha aiya. Aiya. Mura muri tokpong gipong ko ai. Ha an kalang kuman. Ha ha. Ilo ke yare 200 ko pato de. Are takona gairu ne ko bukko la mulemai hajirang upa gya men de.